Арысь аре нылпиослэн гужемъёссы тунсыкогес луо, шуо редакциын ужасьёс. «Ӟечбур» газетлэн «Вунонтэм гужем» сэрегаз вуись ужъёссылэн пуштросэз но воштӥське. Али ӵемгес верало, кунгож сьӧры потэмзэс но верало ни пиналъёс, Санкт-Петербурге ветлэмзэс, Москвае вуылэмзэс. Азьло, мон тодӥсько на, юнкор вакытъёсам ми кукуруз бусые ветлӥськом вал, отын уриськиськом вал, али ведь пиналъёс сыӵе катъёсъя кышкытско мукет сямен. «Вунонтэм гужем» вожвылъяськон 50-тӥ арзэ радъяське. Берло аръёсы газетын ужасьёс конкурсэ пӧртэм номинациос пыртӥзы. Бакалэсь кылэм мадёс, тӧлэн шыпыртэм кылбур чуръёс но вуюисьлэн буёлъёсыныз пуктэм суредъёс но туспуктэмъёс. Выжыкылъёс, веросъёс карим но, выжыкылъёс трос вуозы малпамы, выжыкылъёс трос ӧй вал, веросъёс но вал. Кыӵе ке вунонтэм учыръёссэс но гожъязы. Ну, туж тунсыко лыдӟыны соосты но, конечно. Алнаш ёросысь Анастасия Смирнова 7 аресысен «Ӟечбурез» лыдӟе. Туэ «Вунонтэм гужем» вожвылъяськонэ «Шундыкар» лагере ветлэмез сярысь гожтӥз. Дунъясьёс сое нырысетӥ интыен пусйизы. Сыӵе данъет нылашлэсь гожъяськон мылкыдзэ эшшо пуромытӥз. Нырысь ик мыным кельше аслам ужъёсы, потэм ужъёсы, мон куанӥсько. И мынам эшъёсылэн кельше, кызьы соос гожъяло, кытчы ветлӥзы, марзэ выльзэ адӟизы, сое лыдӟисько. 50 ар куспын трос гожъяськисьёс будӥзы ни. Тросэз соос пӧлысь тодмо адямиос луизы. Куке но юнкоръёс пӧлын вал Сергей Наговицын но. Али со Йӧскалык театрысь артист. Тыршисько, кужмысь поттыны вырисько, малпасько, гожто но, малы ваньзэ гожто, мынам но быгатыны, мон но быгатыны кулэ. «Ӟечбур» газетын ужась ӧнерчиос котькуд гожъясьсэс-лыдӟисьсэс дунъяло. Конкурсын вормисьёссэс пусйыны котьку но тыршо. Котькуд нылпилэсь аспӧртэмлыксэ, тыршемзэ чакласа, нырысетӥ интыос сёто. Куинь нунал гожъяй та кылбурме. Но мынам потэ вал нырысетӥ инты басьтэме, но мынам со желание исполнилось. «Вунонтэм гужем» сэреглэн 50 ар тырмонэзлы сӥзьыса выль дипломъёс лэсьтэмын. Соосты укмыс вормисьёс басьтӥзы, нош котырес ӝӧк сьӧрын кенешемзы бере пиналъёс дэмен кинотеатре ӧтемын вал. Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал.